Moinsen, ji Leichtmatrosen. Oder ok: Moinsen, ji Leichtmatrosen. Dat hier is en lüttje Infovideo. Also, das ist ein kleines Infovideo. Ich mache das jetzt mal auf Platt und auf Hochdeutsch, damit die, die Platt sprechen, mich verstehen und damit die, die Hochdeutsch sprechen, mich verstehen. Obwohl, die, die Platt sprechen können, die können ja auch Hochdeutsch sprechen, also kann ich eigentlich auch nur Hochdeutsch sprechen. Aber ik hebb mi so dacht, ik maak dat eenfach beides, so 'n Mischmasch dor rut, denn is dat ok en bietje lustig, hoop ik tominnst. Und ja, womit ich anfangen möchte, ist einfach mal, dass ich in letzter Zeit sehr viele Fragen bekomme, da, ja, bist du mal irgendwo auf einer Veranstaltung zu sehen, wo man dich irgendwie treffen kann, beim Tuber Day oder was es da nicht alles gibt. Und da muss ich leider immer sagen, nee, bin ich nicht, weil ich immer noch so viele andere Sachen irgendwie um die Ohren hab oder beziehungsweise die Sachen, die dann in Köln stattfinden oder, ich glaube, in Oberhausen war letztens auch mal irgendwas mit YouTubern. Da kann ich dann nicht hin, beziehungsweise ich bin nicht von diesen Veranstaltern eingeladen, weil ik noch so 'n lüttje YouTuber bin. Also mutten ji doch irgendwat dran maken, dat ik groter word. Also ik bin ja al groot, aber ik will noch groter worden. Un ja, wenn ji mi bi sükse Veranstaltungen sehn willen, denn mutten ji dorför sörgen, dat ik groter word, also noch groter als nu. Und was kommt denn noch dazu? Ah ja, genau. Autogrammanfragen habe ich auch ganz oft. Ich habe das ja schon mal auf meiner Facebook-Seite geschrieben, dass ich nicht für jeden den Versand bezahlen kann von disse Breven. Dat geiht eenfach net, weil irgendwann hebb ik denn gor keen Geld mehr un dat is denn en bietje slecht. Also mutten ji eenfach en Breefumslag mit noch en Breefumslag drin an disse Adresse stüren. Natürlich mutt op de Breefumslag, was in diesem Brief drin ist, da muss natürlich auch eine Briefmarke drauf sein, weil sonst kann ich euch ja leider nichts zurückschicken, dann fängt das ganze Spiel wieder von vorne an. Und ja, denn kriegen ji ok en Autogramm van mi. Also moi an disse Postfachadresse schrieven un denn kriegen ji heel bestimmt bald en Autogramm van mi. Um nochmal zu den Veranstaltungen zurückzukommen, da ist mir grad was eingefallen. Wi hebben ja immer bi uns, oder wat heet immer, aver siet en poor Johren hebben wi ja bi uns in Dörp oder in Umkreis Bauwagenrennen. Dor bün ik eventuell ok weer dorbi. Dor hebb ik ja letztes Jahr, hab ich euch da, glaub ich, auch was von berichtet. Ich weiß gar nicht, ich glaub, das Video ist auch noch online. Dann verlinke ich das mal hier. Und das ist dieses Jahr auch wieder. Und ich würd sagen, da bin ich zu 75 % bin ich da, glaub ich, auch. Un denn würr ik seggen, könen ji dor ja ok henkamen. Aver dorto maak ik noch weer en extra Video. Un ja, ik würr seggen, dat was 't ok al weer. Hier boven könen ji nu na de letzte Video un dor na de vörletzte Video. Entschuldigung für dieses Gesabbel, aber ich hoffe, euch hat es trotzdem gefallen. Geevt en Duum na boven un bit anner Mal. Tschüss.